Uklis yekka tudift umalu, yewwi yid-s imnayen ur nessin tugdi, ur nettruẓ zdat n ṭṭlam d usemmiḍ. Ɛeddan am waḍu. Wwin abrid n tqucact s zzhir-nsen yessergagayen tissas deg wulawen n yergazen, d izmawen ur netthabi ṭṭrad d umennuɣ. Yal taddart, yal asif, yal ifri, yal leɛzib, yesla s tikli-nsen ɣer wasif Imudaɣ akken ad d-awḍen Hacil. Yal wa yeqqar i wayeḍ di tmeẓẓuɣt, yeggul ugellid Masakalen dakken Hacil ad ittumeḥḥaq, ur yettaweḍ ɣer wakal Iwaɣezniwen. Ɣef waya i ibegges Wuklis, akken ad yelḥu ad yekkes Hacil akked iserdasen-is imerwula si tudert, widen yeffɣen leɛnaya n tgelda, widen yebɣan ad cerrgen tamurt. Deg mi zegren tiɣilt uḥeccad, ufan-d dakken ass yewweḍ ɣer taggara-s. Ṭṭlam yebda iɣelli-d, yewwi-d yid-s asemmiḍ n yiḍ akked tsusmi n tẓegwa izuzuren tugdi d rrehba. Yers-d Ɣerwas seg uɛudiw-ines, amnay amenzu iserdasen n Uklis, yelḥa ɣer Wuklis i yellan ibedd yettwali ɣer igenni s tsusmi. Yenna-yas: "Mass Ageldun, suref-iyi kan ma gezmeɣ akil-nni i tikta-inek." Yezzi-d Wuklis ɣur-s, yenna-yas: "Meslay, a Ɣerwas." "Aql-aɣ nezger-d abrid n tqucact d yiɣẓer awaddu akked tiɣilt uḥeccad. Nelḥa-d tikli n kraḍ n wussan deg yiwen wass. Iserdasen yekfa deg-sen wafud i wass-a. Ula d iɛudiwen ur zmiren ara i tikli." Yerra-d ugeldun s leɛqel: "Ẓriɣ dakken aṭas i d-nelḥa." Ikemmel s usuɣu: "D acu? Teẓriḍ akken Uzmir atan gar ifassen n Hacil. Tamsalt ara yerẓen cckal-is teqqen-d ɣer uɣiwel-nneɣ." Yebra Ɣerwas i wallen-is zdat n wurfan n Wuklis, teɣli-d tsusmi gar yimnayen. Dɣa, yerfed Wuklis s tmuɣli, iwala dakken asurif i d-lḥan yugar tazmert-nsen. Iwala ɣer tizi i d-yebran i tafrara-s, yenna-yas i Ɣerwas: "Ini-as i yiserdasen ad qqimen ciṭ n tallit dagi. Mi ara taweḍ tafat n tizi ɣer yiri n tiɣilt, ad nkemmel tikli." Yuzzel-d yiwen akken gar iserdasen, yettasten aɛrur n tyula, yeɣli zdat n Hacil, ur yezmir ad d-yekfu awal. "Mass Hacil, imnayen, imnayen." Isuɣ Hacil deg wudem userdas-agi, yenna-yas: "Imnayen! Fakk-d awal-ik!" Yerra-yas-d userdas: "Imnayen n tgelda ččuren-d tiɣaltin si yal tama, zegren-d iluda d isaffen ɣef uqerruy-nsen ageldun Uklis, mmi-s n Masakalen." Yesteqsa-t Hacil: "Anda i d-wwḍen?" Yerra-yas-id userdas: "Tikkelt taneggarut, walan-ten deg iɣẓer awaddu, tikli n yiwen wass ad d-awḍen." Uzmir yeldi i wallen-is mi yesla i yizen i d-yewwi userdas. Yezmumeg, yerfed s tmuɣli-s ɣer Hacil, yenna-yas: "Nniɣ-ak ussan-ik wwḍen-d ɣer taggara-nsen a Hacil, ulac d acu i k-id-yeqqimen." Yekker-d Hacil, ibedd-d zdat n Uzmir yellan yeqqim ɣef tgecrar, yemmuqel-it, yenna: "D awezɣi ad d-awḍen yimnayen n baba-k ɣur-neɣ. Tiẓgi n ṭṭradat meckukulen iberdan-is, d ayen iweɛren ad d-ssuffɣen abrid syenna, ladɣa ma di ṭṭlam n yiḍ ara d-lḥun." Yezmumeg Uzmir, yerfed s uqerru-s: "Ẓiḍ a Hacil, tɣaḍeḍ-iyi. Aql-ak teqqareḍ tikerkas, akken ad txedmeḍ afud i yiman-ik akked iqeddacen-agi-inek iderɣalen ur nessin tidet." Ibeddel wudem n Hacil, yeswehm-it ilemẓi-agi i yurzen gar ifassen-is, xas akken ur d-isban ula tiflit n tugdi. Yenna Hacil s teḍsa: "Ad nezger tiɣilt-agi, ad nekcem akal Iwaɣezniwen. Imir, ad nwali ma tesɛuḍ tissas a Mass Ageldun." Imuqel-it Wuzmir s wallen-is qeṭṭiɛen, yenna: "Tenwiḍ dakken ad tizmireḍ ad trewleḍ i yemnayen n tgelda? Ẓriɣ tugdi tesfecl-ak ifadden. Ahat tettuḍ a Hacil kečč d acu-k. Kečč d aɣerda yetteffren deg ixejḍan, ur tizmireḍ ad terẓeḍ tagallit ugellid Masakalen, agellid n tɣaltin usammar d isaffen iberkanen." Isuɣ Hacil: "Awit-iyi-t sya!" Dɣa kkren iqeddacen, Ẓuɣren Uzmir, rnan-as takmamt s temnalt ɣef yimi-s akken ur d-yettmeslay ara. Tafat n tizi tewweḍ ɣer yiri n tiɣilt. Kkren yemnayen ad aɣen abrid di teẓgi n Yinni. Xas akken llan wid i s-yessawalen i tiẓgi n Yinni akken nniḍen, wa yeqqar-as tiẓgi iɣilasen, wa yeqqar-as tiẓgi n ṭradat. D acu, xas akka, tewwi iseɣ akken i s-ssawalen s yisem ugellid Yinni, baba-s ugellid Ilelli, baba-s n Masakalen. Acku, deg-s i yerẓa acekkal i d-yeɣlin mgal tamurt-is. Deg-s i yessexnunes deg waluḍ iseɣ n tgeldiwin yedduklen mgal-is. D aya i yeǧǧan yal asaklu, yal aẓru yecfa ɣef wayen akk i iɛeddan n ccwalat akked ṭṭradat ɣef teẓgi n Yinni. Cwiṭ acemma kan, mi wwḍen ɣer ubrid yessufuɣen si teẓgi, slan i usuɣu. Iwehha yiwen userdas ɣer lexyal i d-yettazzalen ɣur-sen, yenna: "Yella wi d-yettazzalen ɣur-neɣ!" Uqbel ad d-yaweḍ, neggzen fell-as kra n yemnayen sseɣlin-t ɣer lqaɛa, wehhan ɣur-s s kubba. Yenna-d wergaz yeẓẓlen di lqaɛa: "Arǧut, arǧut, arǧut, ur yi-neqqet ara!" Yesteqsa-t yiwen gar yemnayen: "Anwa kečč? D acu i txeddmeḍ di teẓgi deg yiḍ?" Yerra-d wergaz s tugdi: "Nekk n taddart, nekk n taddart Inesramen i d-yezgan seddaw n teẓgi. Sliɣ d akken ageldun Uklis ad iɛeddi sya." Yers-d Uklis seg uɛudiw-nnes, yenna: "Aneft-as, aneft-as ad d-yekker ɣef iḍarren-is." Ibedd-d Uklis zdat n wergaz-nni, yenna-yas: "Ini-yi-d d acu k-yuɣen, d acu i tebɣiḍ ɣer ugeldun Uklis?" Yerra-yas-id wergaz-nni: "Greɣ-ak leɛnaya n wanẓar, in-as i Mass ageldun Uklis d akken Hacil iɛedda ɣef taddart Inesramen, ur yeǧǧi deg-s acemma, iserɣ ixxamen, yenɣa irgazen, yenɣa tilawin, in-as, in-as yewwi ilemẓiyen n taddart akken ad ilin d acečči mi ara yili umennuɣ." Yeɣli wergaz ɣef tgecrar yettru: "Wwin-iyi mmi Afulay, ala netta i sɛiɣ." Uklis yeṭṭef argaz-nni si tuyat, imuqel-it ɣer wallen: "Ur ttagad, ad k-d-rreɣ Afulay ɣur-k. D nekk i d Uklis, mmi-s n Masakalen." Ifka-yas Uklis kra n twiztin i wergaz-nni, yuli aɛudiw-is, yekka abrid ɣer umalu s wul yeččuren d urfan akked tmest. Ikcem-d uqeddac ameqqran n teɣremt ɣer ugellid Zeɣrum, yewwi-as-id izen d akken yusa-d imceggeɛ sɣur ugellid Masakalen, agellid n tɣaltin Usammer. "Init-as ad d-yekcem!" yenna Zeɣrum. Ldint tudifin n tzeqqa, ikcem-d yimceggeɛ, ikna zdat ugellid, yefsi ilni n yizni i d-yewwi. "S leɛnaya n wanẓar akked ineglusen yusten tasusmi idurar. S leɛnaya n yillulen yeǧǧan tikuba deg ixejḍan. Wagi d awal-iw nekk, agellid Masakalen, mmi-s Ilelli, mmi-s n Yinni, i ugellid Zeɣrum, mmi-s n Ihucar, agellid n tmurt Iwaɣezniwen. Mmi Uzmir atan gar ifassen umerwal iwumi ssawalen Hacil, win i d-yewwin abrid ɣer wakal Iwaɣezniwen, akken ad yili seddaw n leɛnaya-inek di tgelda-inek. Nekk mmi ad d-yuɣal. Ma yella tefkam-d afus ur tuɣem ara awal i Hacil, atan nefka-yawen lɣella useggas n yirden akked wedrar n wureɣ. Nerna-yawen tikli ɣer yilel seddaw leɛnaya-nneɣ. Ma yella teddam akked Hacil, atan ad d-ɣlin fell-awen wurfan n Gurzil, ad sseɣlin iserdasen n tgelda n tɣaltin Usammer tugdi deg izuglalen n tɣerma-inek. Ad sserɣen u ad rẓen ayen ibedden deg-s. Ccwal ma yebda, ur yesɛi tilas. Awal iggra-d ɣur-wen." Yekfa umceggeɛ taɣuri.